Дорогие дети, уважаемые взрослые, представляем элементы коми национальной игры, состязаний «Зумыд ош». Видза оланныд, нывъяс да зонъяс, мужичӧйяс да нывбабаяс. Зэв нимкодь аддзыны тіянӧс Сыктывкарса коми культура шӧринлӧн медъюгыд жыръяс «Зумыд ош» ворсӧм вылын. Коми национальная борьба включает в себя два тура. Первый тур — силовое многоборье в парах и составе группы. В нем применяются следующие упражнения: борьба на пальцах, борьба на ногах, перетягивание палки, негнущаяся береза и борьба на ладошках. А второй тур — это ош тыш, это бой медведей. Коми йӧзкостса вермасьӧм артмӧ кык тшупӧдысь. Медводдза тшупӧд — тайӧ вын-эбӧсӧн тышкасьӧм, гозйӧн да некымын морта, кӧні вӧчсьӧ уна сикас упражнение. Та чунькрук, ён кок, беддьӧн кыскасьӧм, кыдз копыртӧм, кипыдӧсӧн вермасьӧм, из шыбитӧм. Мӧд тшупӧдыс шусьӧ ош тыш. Медводдза ворсӧм — чунькрук. Вермасьысьяс сувтӧны ӧта-мӧдныслы паныд да крукыштчӧны медводз веськыд, а сэсся шуйга чуньяснас. «Вен» команда бӧрын заводитчӧ вермасьӧм. Коді медводдзаӧн кыскас водзсасьысьӧс ас дорас либӧ удитас паськӧдны сылысь чунькруксӧ, сійӧ и лоӧ вермысьӧн. Борьба на пальцах. Правило. Соперники встают друг против друга и сцепляются средним пальцем правой руки. По команде судьи «Вен» тянут соперника в свою сторону. Вен! Побеждает тот участник, который перетягивает соперника на свою сторону. Стоп. Победитель. Мӧд ворсӧм — ён кок, кокъясӧн вермасьӧм. Вермасьысьяс водӧны мыш выланыс ӧтарӧ-мӧдарӧ юрӧн. Кутчысьӧны гырддза на гырддза, медводз лэптӧны веськыд коксӧ, мӧдысьсӧ шуйгасӧ. «Вен» команда бӧрын заводитӧны копыртны ӧта-мӧдныслысь кокъяссӧ. Коді медводдзаӧн копыртас, сійӧ лоӧ вермысьӧн. Борьба на ногах. Правило. Участникам нужно лечь рядом на спины, головами в разные стороны. В локтях руки скрещиваются. Поднимаем правую ногу. По команде «Вен» надо перевернуть соперника. Побеждает тот, кто сможет перевернуть соперника. Вен! Ноги не расцепляем. О, победитель. Ворсӧм — беддьӧн кыскасьӧм. Вермасьысьяс пуксьӧны ӧта-мӧдныслы паныд да пыксьӧны кокъяснас. Кинас кутчысьӧны беддьӧ да «Вен» команда бӧрын заводитӧны кыскыны бедьсӧ асланьыс. Коді медводз кыскас бедьсӧ, сійӧ и лоӧ вермысьӧн. Перетягивание палки. Правило. Соперники садятся напротив друг друга, упираясь стопами ног, берутся руками за поперечную палку. И по команде «Вен» начинают тянуть. Вен! Каждый в свою сторону. Побеждает тот, кто перетянет соперника на свою сторону. Победитель. Водзӧ ворсӧм — кыдз копыртӧм. Кык вермасьысь сувтӧны ӧти визьӧ веськыд либӧ шуйга пельпомъяснас, неуна копыртчыштӧны водзлань. Пуктӧны кинысӧ ӧта-мӧдныслы юр саяс пельпом вылас. Да «Вен» команда бӧрын заводитӧны копыртны ӧта-мӧднысӧ мулань. Коді удитас копыртны водзсасьысьлысь юрсӧ либӧ вӧчны воськов, сійӧ и лоӧ вермысьӧн. Негнущаяся береза. Правило. Два участника встают рядом на одной линии, оба правыми плечами. Слегка наклонившись вперёд, прямыми руками кладут за головы на плечи соперников. По команде «Вен» начинают наклонять соперника вниз. Вен! Выигрывает тот, кто сумеет ниже наклонить соперника или вынудить его сделать шаг. Вермасьӧм. Ворсӧм — кипыдӧсӧн вермасьӧм. Вермасьысьяс сувтӧны ӧта-мӧдныслы паныд да пыксьӧны кипыдӧсъяснас. «Вен» команда бӧрын заводитӧны вермасьны. Коді медводдзаӧн вӧчас воськов, сійӧ и ворссяс. Борьба на ладошках. Правило. Два участника встают рядом, на одной линии, оба друг перед другом, слегка наклонившись вперед, чуть согнутыми руками. Упираются открытыми ладошками. По команде «Вен» начинают бороться. Вен! Выигрывает тот, кто сумеет заставить соперника сделать шаг. Победитель. Вермасян. Водзӧ ворсӧм — из шыбитӧм. Вермасьысьяс либӧ сувтсӧн, либӧ пуксӧн индӧм визьсянь сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн шыблалӧны изъяс. Коді медылӧдз шыбитас, сійӧ и лоӧ вермысьӧн. Метание камня. Правила. Участники с определённой линии поочерёдно забрасывают камень. Выигрывает тот участник, кто дальше всех забросит его. Вместо камня можно использовать и подушку, и бревно, и полено, в зависимости от ситуации. Побеждает тот, кто дальше забросит камень. Переходим к следующему туру. Коми йӧзкостса вермасьӧмлӧн мӧд тшупӧд — ош тыш. Вӧчсьӧ неыджыд кытш, кӧні вермасьысьлы колӧ йӧткыштны ӧта-мӧднысӧ кытш сайӧ. «Тыш» команда бӧрын заводитӧны вермасьны. Водзсасьысьӧс позьӧ уськӧдны мыш вылӧ либӧ 10 здук кутны сійӧс пельпом вылын. Во втором туре под названием «Ош тыш» борьба происходит на ограниченном пространстве. Задача соперников — вытолкнуть противника за пределы территории или продемонстрировать свое физическое превосходство броском на большую часть спины, или поднять соперника и удержать его в течение 3 секунд. При выходе на поединок соперники приветствуют друг друга поднятыми вверх руками и по команде «Тыш» начинают борьбу. Тыш! Вермасьӧм. Коми йӧзкостса вермасьӧм дырйи оз позь чужъявны ӧта-мӧдӧс, кучкасьны киясӧн, джагӧдны, нетшкыны юрсиӧд да чабравны чуньяс. Коми йӧзкостса вермасьӧмъяс пансьӧны уна пӧлӧс командаясӧн. Тайӧ тыш, вен, сувт, пом, тшӧть да вермысь. Кӧм-пась серти кӧ, вермасьысьяс пасьталӧны чорыд дӧраысь вурӧм вӧня дӧрӧм, личыд гач, и вермасьны позьӧ кӧмтӧг либӧ кучик пыдӧса кӧмъясӧн. Ставыс.